تازہ ترین اپلوڈز کی نوٹیفکیشن حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیں۔ نہایت ہی مختصر حاضری، بولی توں آغاز کرساں۔ من اپݨا نوں ویکھیا نئیں جا کے، تے کعبے وچوں رب لبھݨا ہے۔ بہت مہربانی۔ جینوں سوچے ای سوچاں مک جاندیاں، زمانہ اونوں علی آکھدا ہے۔ بہت مہربانی۔ جینوں سوچے ای سوچاں مک جاندیاں، زمانہ اونوں علی آکھدا ہے۔ میں اک دوہڑا نذر کرساں اپݨے معزز مہمان جناب محمد اختر دولتالوی صاحب، اپݨے پورے ضلع دی طرفوں، کہ میرے دل دی شاہی دے شاہ وارث سلطان اچیچے آ گئے۔ مہربانی۔ میرے دل دی شاہی دے شاہ وارث سلطان اچیچے آ گئے۔ سنگتاں دی صف وچ بہوں مخلص انسان اچیچے آ گئے۔ شعر ویکھݨا جی۔ سدھراں دے شہر بھنبھور دے وچ اج خان اچیچے آ گئے۔ میری سک دی عاطف محفل دے مہمان اچیچے آ گئے۔ مہربانی، تابعدار جی۔ میرے دل دی شاہی دے شاہ وارث واہ واہ۔ سلطان اچیچے آ گئے۔ سنگتاں دی صف وچ بہوں مخلص انسان اچیچے آ گئے۔ سدھراں دے شہر بھنبھور دے وچ اج خان اچیچے آ گئے۔ میری سک دی عاطف محفل دے مہمان اچیچے آ گئے۔ تیرے سانگیوں، اسد بھائی، تیرے سانگیوں میرے پھٹݨ دیاں گلاں سائے سائے ہلیاں ہوسن۔ کی بݨ گیا وسدیاں ولدیاں نوں، تیتھوں جگ پچھ گھلیاں ہوسن۔ کوئی شک نہیں، میرے دشمناں توں توئیں شابشاں جھلیاں ہوسن۔ جداں ٹر گیا عاطف دنیا توں، تینوں ادن تسلیاں ہوسن۔ آخری دوہڑا، مہربانی، تابعدار جی۔ جداں ٹر گیا عاطف دنیا توں، تینوں ادن تسلیاں ہوسن۔ جیویں عمر دا قیدی جیل دے وچ، انجے بت اچ روح گھبریندا ہے۔ بھائیوال دی اسڑ توں رو رو کے ویندا اکھی دا نور مریندا ہے۔ ویکھو جگرا میرے لگدے دا، بہوں گل گل تے کوڑیندا ہے۔ مینوں سٹ کے سنگت دے عرشاں توں ودا پچھدا ہے، عاطف جیندا ہے؟